مائک تو سمجھ نہیں آیا، تھوڑا پیچھے، اچھا۔ بند نہ کرو آواز نا۔ سمجھ نہیں آندی۔ سرکار اے سنگت۔ موت دا مزا ہر کئی چکھݨے، اساں مسلمان دا ایمان ہے پہلے سے، لیکن ڳالھ اے ہے، ادیب جیڑھا ہے، حقیقت ہے، او زندہ ہی رہ ویندے۔ تے بعد ویلے اے ڳالھ کر کے تھوڑا جہیں میکوں کرب تھئے، جو ایجھاں ہستیاں سلامت رہ ڳئے۔ واہ، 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 واہ۔ بے شک، بے شک۔ ایجھاں ہستیاں سلامت رہ ڳئے، جو تیݙے دم دے نال ہن دم ساݙے، تیݙے دم دے نال ودے۔ واہ، واہ، واہ۔ تیݙے دم دے نال ہن دم ساݙے، تیݙے دم دے نال ودے ہیں۔ ساݙا کرم وی توں، ساݙا بھرم وی توں، تیݙے بھرم دے نال ودے ہیں۔ تیݙا غم وی کوئی بے سیکا نہیں، تیݙے غم دے نال ودے ہیں۔ اساں طارق پیار دے کمی ہیں، کہیں کم دے نال ودے ہیں۔ اساں طارق پیار دے کمی ہیں، کہیں کم دے نال ودے ہیں۔ دوستو، میکوں تھوڑی جہی ایویں مجبوری ہے، باقی اے ڳالھ کائنی جو میں بھئی ہݨ پِڑ چھوڑ کے ویندا پیاں۔ معزز مہمان سیف اللہ خان صاحب، جناب فیض بلوچ صاحب، قاسم رضا سئیں، اے سارے دوست، تساں سارے محبتیں دے دوست ہیوے، جو اے محسوس نہ کرے، صادق کائی پڑھ کے نکھدا ڳئے، جو میں خود میزبان ہاں اور اے میݙی ٻال ہے۔ تاں میں انہیں کنے پہلے ایہا اجازت منگی ہے، جو میݙی تھوڑی جہی مجبوری ہے، میݙا ٻچہ قصور ہے، جو میں آساں، میں ضرور تیݙے اکٹھے شریک تھیساں، لیکن تساں ایویں کریسو حیدر شیراز صاحب، جو میکوں پچھے تساں چھٹی ݙے ݙیسو۔ او ہݨ میں اوں کنے چھٹی نہیں منگدا حیدر شیراز۔